ހޭއަރާ މުސްލިމުންނޭ އަދު ގޮވާލަން. އާދެ، ފަލަސްތީނުގަ ޔަހޫދީން ބޮޑެތި ޖަރީމާތައް ހިންގަމުން ދާތަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނައިރުގަ، އަޅުގަނޑުމެން ދެނެގަންނަން ޖެހޭ ވަރަށް މުހިއްމު ކަންކަން އެބަހުރި. އޭގެ ތެރެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދެނެގަންނަން ޖެހޭ، އެމީހެއްގެ ހިތުގަ އީމާންކަމުގެ ވިންދު ޖަހާ ކޮންމެ މުސްލިމެއްވެސް އަނިޔާ ލިބެމުންދާ މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުންނާ ދޭތެރޭގަ ކަންބޮޑުވާނެކަން. އާދެ، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަވަނީ، "مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى." އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކަށް ރަޙުމް ކުރުމާ، އޯގާތެރިވުމާ އަޅާލުމުގާ މުއުމިނުންގެ މިސާލަކީ އެއީ އެއް ހަށިގަނޑެއްގެ މިސާލެކޭ. "إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى." އެ ހަށިގަނޑުގެ އެއް ގުނަވަނުގާ ވޭން އަޅާފި ކަމުގަ ވާނަމަ، މުޅި ހަށިގަނޑު އެ ވޭނުގާ ބައިވެރިވެ، މުޅި ހަށިގަނޑުގެ ނިދި ގެއްލުވާލާ އަދި ހުން އާދޭ. އާދެ، މީ މުއުމިނުންގެ މިސާލަކީ. އާދެ، ދުނިޔޭގެ ކިތަންމެ ދުރު ހިސާބެއްގަވާ މުސްލިމަކަށް ގެއްލުމެއް ދެވުނު ކަމުގާ ވިޔަސް، އެކަމާ ދޭތެރޭ އަޅުގަނޑުމެން ކަންބޮޑުވާން އެބަޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަ އެއްބަނޑު އެއްބަފާ އަޚަކަށް ނުވަތަ އުޚްތަކަށް ގެއްލުމެއް ދެވުމުން ކަންބޮޑުވާ ފަދައިން. އާދެ، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަވަނީ، "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." ތިޔަބައިމީހުންގެ ތެރެއިން އެއްވެސް މީހަކު އީމާނެއް ނުވޭ، އެމީހެއްގެ އަމިއްލަ ނަފްސަށް ލޯބިކުރާ ކަންތައް އެމީހާގެ މުސްލިމް އަޚާޔަށް ލޯބިކޮށްފުމަށް ދާންދެން. އެހެންކަމުން، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އީމާނުގެ އަހުލުވެރިން ކަމުގާ ވާން ބޭނުންވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަ ނަފްސުތައް ގަދަވެ ސަލާމަތުން ހެޔޮހާލުގާ ތިބެން އެދޭ ފަދައިން، އަޅުގަނޑުމެންގެ މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުން ވެސް ގަދަވެ ސަލާމަތުން ހެޔޮހާލުގާ ތިބެން އަޅުގަނޑުމެން އެދެން އެބަޖެހޭ. އަދި އެބައިމީހުންނަށް ދިމާވާ ކޮންމެ ދަތިކަމަކީ، ނިކަމެތިކަމަކީ، ދެރަކަމަކީ، އެކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކަންބޮޑުވާ ކަމަކަށް ހަދަން އެބަޖެހޭ. އެފަދައިން އަޅުގަނޑުމެން ކަންބޮޑު ނުވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އީމާންކަމާ ދޭތެރޭ ސުވާލު ކުރަން އެބަޖެހޭ. އާދެ، ޔަހޫދީންގެ މި ޖަރީމާތައް ފެންނަ ހިނދު، އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަން ޖެހޭ ދެވަނަ ކަމަކީ، ޔަހޫދީންނަކީ މުސްލިމުންނަށް ވާނެ އެންމެ ވަރުގަދަ، އެންމެ ބޮޑެތި އަދާވަތްތެރިންކަން. ޔަހޫދީންނެއް ދުވަހަކުވެސް މުސްލިމުންނަށް ހެވެއް ނޭދޭނެކަން. އާދެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ އެބައިމީހުންގެ މި އަދާވަތްތެރިކަމުގެ ވާހަކަ އެކަލާނގެ ފޮތުގާވެސް ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." އީމާނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް އަދާވަތްތެރިކަމުގާ އެންމެ އަރާ ތިބޭނެ ބަޔަކީ އެއީ، ޔަހޫދީންނާ އަދި ޝިރުކުގެ އަހުލުވެރިން ކަމުގާ ވާތަން ކަލޭގެފާނު ދެކިވަޑައިގަންނަވާނެ. އާދެ، އެތަން މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން މިދަނީ، ފަލަސްތީނަށް ބަލާލި ކަމުގާ ވިޔަސް، ޔަހޫދީންގެ ނުބައިކަމާ އަނިޔާވެރިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެނިގެންދަނީ. އަދި އެބައިމީހުންގެ ފިނޑިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދަނީ އެތާގަ އެބައިމީހުންގެ ހަތިޔާރުތައް އަމާޒު ކުރެވިފަވަނީ އަންހެނުންނާ ކުޑަކުދިންނާ މުސްކުޅިންނާ ދިމާލަށް. އަދި އެބައިމީހުން ބޮން އަޅަމުން އެދަނީ ހޮސްޕިޓަލްތަކާ އާމުން ދިރިއުޅޭ ގެތަކަށް. އާދެ، އީމާނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް އެބައިމީހުން އަދާވަތްތެރިވާ މިންވަރު މީގެން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދަނީ. އާދެ، މި ޖަރީމާތައް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެލޯ ކުރިމަތީގާ ފެންނަ ހިނދު އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަން ޖެހޭ ތިންވަނަ ކަމަކީ، ޔަހޫދީންނެއް ދުވަހަކުވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހެވެއް ނޭދޭނެކަން. އަދި އަޅުގަނޑުމެން އެ ޔަހޫދީން ރުއްސަން މަސައްކަތް ކުރި ކަމުގާ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދީންމަތީގާ ސާބިތުވާހާ ހިނދެއްގާ އެ ޔަހޫދީން އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭ ރުހިގެން ނުތިބޭނެކަން. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަނީ މި ހަގީގަތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަލާނގެ ފޮތުގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." ޔަހޫދީން ވެސް އަދި ނަޞާރާއިން ވެސް ކަލޭގެފާނާ ދޭތެރޭ ރުހިގެން ނުތިބޭނެ، "حتى تتبع ملتهم." ކަލޭގެފާނު އެބައިމީހުންގެ މިއްލަތަށް ތަބާވެއްޖެއުމަށް ދާންދެން. އެހެންކަމުން އެ ޔަހޫދީންނާ ނަޞާރާއިން ރުއްސަން ބޭނުންވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެބައިމީހުންގެ މިއްލަތަށް ތަބާވާން އެބަޖެހޭ. އެ މިއްލަތަށް ތަބާ ނުވާހާ ހިނދެއްގާ، އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދީންމަތީގާ ސާބިތުވާހާ ހިނދެއްގާ އެބައިމީހުން އަޅުގަނޑުމެންނާ ދޭތެރޭ ރުހިގެން ނުތިބޭނެކަން އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަން އެބަޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން ކިތަންމެ ވަރަކަށް އެބައިމީހުންނާ އެއްކޮށް ކޯއެގްޒިސްޓުވާން ނުވަތަ އެބައިމީހުންނާ އެކީގާ އެބައިމީހުން ރުއްސާގެން ދިރިއުޅެން މަސައްކަތް ކުރި ކަމުގާ ވެސް އެބައިމީހުން އަތުގާ ބާރު އޮތްހާ ހިނދެއްގާ އެއީ ވާނޭ ކަމެއް ނޫންކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އާޔަތުން ވެސް ވަރަށް ސާފުކޮށް އެބަ އެނގިގެންދޭ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެލޯ ކުރިމަތީން ފެންނަމުން މިދަނީ ވެސް ހަމަ މި މަންޒަރުތައް. އާދެ، މި ހާދިސާތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ ހިނދު އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަންވީ ހަތަރުވަނަ ކަމަކީ، ކޮންމެ ދުވަހަކު ފަލަސްތީނުގެ މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށް ނަޞްރާ ކާމިޔާބު ލިބެމުންދާކަން. އާދެ، ފަލަސްތީނުގެ މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުން ޔަހޫދީންގެ އުންޑަތަކުގެ ޝިކާރައަށްވާތަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ ހިނދުގާ، މި ކަމަކީ މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތުގާ ކިތަންމެ ވޭންއަޅާ އެކަމުން އަސަރުކުރާ ކަމެއް ކަމުގާ ވިޔަސް އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަންޖެހޭ އަނެއް ހަގީގަތަކީ، އެއްވެސް ހާލެއްގާ ފަލަސްތީނުގެ މުސްލިމުންގެ އެ އޮހޮރިގެންދާ ލެޔަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުގާ ގެއްލިގެންދާނެ އެއްޗެއް ނޫންކަން. އެތާގާ އެ ޔަހޫދީންގެ އަތްދަށުން ޤަތުލުކޮށްލެވޭ މުސްލިމުންނަށް އެ ލިބިގެންދަނީ ހަގީގީ ކާމިޔާބީއެއްކަން، އެ ލިބިގެންދަނީ ހަގީގީ ނަޞްރެއްކަން. އާދެ، ފަހަރެއްގަ ސުވާލު އުފެދިދާނެ، ކިހިނެއް ހެއްޔޭ އެ މަރުވެގެންދާއިރުގައި ކާމިޔާބީއަކަށް ވާނީ؟ އާދެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޞްޙާބުލް އުޚްދޫދު އެބައިމީހުން ޤަތުލު ކުރެވުނު ހިނދުގަ، قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ، އަޞްޙާބުލް އުޚްދޫދު ޤަތުލު ކުރެވުނު ހިނދުގައި ވަޙީ ކުރެއްވުމަށްފަހުގަ އެބައިމީހުންގެ ވާހަކަ ބަޔާން ކުރައްވާ އެ ސޫރަތުގަ އެއަށްފަހު އެކަލާނގެ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، ذَلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ، އެބައިމީހުންނަށް އެ ލިބިފާވަނީ ބޮޑުވެގެންވާ ކާމިޔާބީއެކޭ. އާދެ، އީމާންކަމުގެ މަތީގަ ދިރިއުޅެ، އަދި އެ އީމާންކަމުގެ މަތީގަ ސާބިތުވާ ހާލު ދުނިޔެއާ ވަކިވެގެން ދިޔުން މި ވެގެންދަނީ ބޮޑުވެގެންވާ ކާމިޔާބީއަކަށް. ސަބަބަކީ އީމާނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް އާޚިރަތުގަ ލިބެންއޮތީ ސުވަރުގޭގެ ދާއިމީ ނިޢުމަތްކަމުގަ ވާތީވެ. އާދެ، އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދެލޯ ކުރިމަތީގަ ކިތަންމެ ބައިވަރު މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުން މަރާލެވޭތަން ފެނުނު ކަމުގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަން ޖެހެނީ، އެބައިމީހުންނަށް އެ ލިބިގެން ދަނީ ޙަޤީޤީ ނަޞްރެއްކަން، ޝަހީދު މަރެއްކަން. އާދެ، މިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެންދާ އެހެން ޙާދިސާއެއް އިމާމް ބުޚާރީ ރިވާކުރައްވާފައިވާ ޙަރާމް ބުން މިލްޙާން ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ވާހަކަ. އާދެ، އެކަލޭގެފާނުގެ ގަޔަށް މުޝްރިކުން އެކަލޭގެފާނުގެ ބުރަކަށިފުޅަށް ލޮންސިއެއް ހަރާލާ، އެ ލޮންސި އެކަލޭގެފާނުގެ މޭފުޅުން ނިކުތް ހިނދުގަ، އެކަލޭގެފާނު ދުނިޔޭގަ ލައްވާނެ އެންމެ ފަހު ނޭވާލެއްވި ހިނދުގަ، އެ ލޭތައް އެކަލޭގެފާނުގެ މޭފުޅުން އޮހޮރިގެން ދިޔަ ވަގުތު އޭގަ އަތް ކާތާލެއްވުމަށްފަހުގަ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވަނީ، فُزْتُ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ، فُزْتُ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ، ކަޢުބާގެ ވެރި ރައްބު ގަންދީ ބުނަމޭ ތިމަންނާ ކާމިޔާބު ވެއްޖެ. ކަޢުބާގެ ވެރި ރައްބު ގަންދީ ބުނަމޭ ތިމަންނާ ކާމިޔާބު ވެއްޖެ. އާދެ، ދީންމަތީ ސާބިތުވާ ޙާލުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މަގުގަ އެމީހެއްގެ ފުރާނަ ދުއްވާލުމަކީ އެއީ ޙަޤީޤީ ކާމިޔާބީއެއްކަން ޞަޙާބީ ބޭކަލުންނަށް ވެސް ފަހުމްވެ ވަޑައިގެންފާވާ ގޮތުގަ ޙަޤީޤީ ކާމިޔާބީއަކީ އެއީކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިމާމް ބުޚާރީ ރިވާކުރައްވާފާވާ މި ޙާދިސާ ބަލާލި ކަމުގަ ވިޔަސް އެނގިގެންދޭ. އާދެ، ފަލަސްތީނުގަ ޔަހޫދީން މި ޖަރީމާތައް ހިންގަމުންދާތަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ ހިނދު ފަސްވަނަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ދަންނަންވީ، މި ކަންކަމަކީ ފަލަސްތީނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް ލިބޭ ނަޞްރެއްކަމުގަ ކާމިޔާބީއެއްކަމުގަ ވީ ކަމުގަ ވިޔަސް، މި ކަންކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާ ވަރަށް ބޮޑު އިމްތިޙާނެއްކަން، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޤިޔާމަތްދުވަހު މިކަންކަމާ ބެހޭގޮތުން ސުވާލު ކުރެވޭނެކަން، ފަލަސްތީނުގެ މުސްލިމުންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ނަޞްރު ދިނިންތޯ، އަދި މަސްޖިދުލް އަޤްޞާގެ ޙުރުމަތް ކެނޑުނު ހިނދު އަޅުގަނޑުމެން ކަމެއް ކުރިންތޯ؟ މި ސުވާލުތައް އަޅުގަނޑުމެންނާ ޤިޔާމަތްދުވަހު ކުރެވޭ ހިނދު ދޭނެ ޖަވާބެއް މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ތައްޔާރު ކުރަން އެބަޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ކޮންމެ މުސްލިމަކުވެސް އެމީހަކަށް ކުރެވުނު ކަމެއް ކުރަން އެބަޖެހޭ. އެމީހަކަށް ވެވުނު ގޮތަކުން އެހީތެރިވެ، މުސްލިމު އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށް ނަޞްރު ދޭން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހޭކަން އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ދަންނަން ޖެހޭ. އެންމެ ކުޑަމިނުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިޒްރޭލުގެ ޕްރޮޑަކްޓްތައް ބޯއިކޮޓްކޮށް ނުލެވޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަދި ޔަހޫދީންނާ އިދިކޮޅަށް އަޑުއުފުލަން ނުކެރޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަދި ފަލަސްތީނުގެ އަހުލުވެރިންނަށްޓަކާ ދުޢާކޮށް ނުދެވޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ސުވާލު ކުރަން އެބަޖެހޭ. ޤިޔާމަތްދުވަހު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ދަރުބާރުގަ ފަލަސްތީނުގެ މުސްލިމް އަޚުންނާ އުޚްތުންނަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ކޮށްދިނީ ކޮން ކަމެއްތޯ؟ މި ސުވާލު ކުރެވޭ ހިނދު އަޅުގަނޑުމެން ދޭނީ ކޮން ޖަވާބެއްތޯ؟ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އެ ޖަވާބު ތައްޔާރު ނުކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ، އެދުވަހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ދަރުބާރުގަ ޖަވާބުދާރީ ނުވެވޭނެކަން ދަންނަން އެބަޖެހޭ. މެރިކިތަންމެ ފުރާނައޭ އެނގި މިހެން ތިބެވޭނެތޯ؟ ގޭ ފުރާޅެ ވެއްޓިފާ، ގޭގެ ފާރު ހިމުންވެފާ، ގޭދަ ރިނބި ކަހާލު ތިއްބާ، ގޭގަ އޮވެ ނިދިދާނެތޯ؟ ހޭ އަރާ މުސްލިމުންނޭ އަދު ގޮވާ.